Hey guys, Orlando, you're going to need to pop behind us, support the power, man. Here, guys. Come. You can't be behind the man, you have to get in front. So keep my position for me. You're defending inside. Hello? Hey, do something. Hey, do something. You're busy right now, mommy. Alpha, DYFA radio station 91.7. Oh, we dey wear the armband, my friend, right now. It's mom. Yeah. All right then. All right. All right then. All right then. I tell her, okay. Wait, miss. Serious match right now. Dem de. Let's go to the nice man. Sir. Back. Back. That can't be outside. Back. Back. Let me outside it. Why you rush? Bless, man, bless. Make we be disciplined now. Hey, don't try to disrespect nobody now. Just calm. Hey, if you do stupid disrespect nobody, they can come for you. Take your thing. Come, Fabio. Gaetan, Gaetan. Alpha with Gaetan. Hey, Marcus! Stay focused here on the game. You, Fabio, you, Fabio. Let's go. Busé wa, What the fuck, boy, that pussy? Fuck, boy, that pussy, what? Rufo Kuare busé wa.